Щедро патаще сила, дона другие ивар. Сили, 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 сили. Этшӧм пельнянь керан рыттэсӧ мийӧ чулӧтам важын ни. Мийӧ чулӧтам не только вот таун, допустим, Чинагортскӧй клубын, но мийӧ чулӧтам каждӧй учреждение культуры. Это мечемыс мийӧ и Доеговскӧй клубын, и Антипинскӧй клубын, и Архангельскӧй керкуын, и татӧн Чинагортскӧй стан чулӧтамӧ. Пыр сійӧ мийӧ чулӧтлам февраль месяц вылын. Но локтӧны этшӧм рыт выас челядь и взрослӧй, и молодёжь. Ну, наверное, самое главное — это чтобы пообщаться. А кытшӧм пельняннез тэ любитан медъёна? Яйовӧй. Чорж. И кужан стряпайтны? Кин велӧтіс? Мама. Это пӧриссес велӧтӧны томмесӧ, кыдз правильно колӧ керны пельняннесӧ. Потому что мийӧ больше сейчас, томмес, босьтам магазинісь, но томмес босьтӧны, а пӧриссес тӧдӧны как раз быдӧс технологиясӧ, кыдз одзжык керисӧ. Татӧн уже точно отдельно, кырыш, кырыш, точно, Данил Вуасов, точно кыдз. А нету ничего. Кыдз магазинын жӧ понда что-нибудь такое. Буржи, который первый, ну, чтобы... Конечно, тебе пеняйся, кушай, а вот здесь сейчас. Давай я отвожу. Сядем, Данил, Видзӧтӧ, эшӧ воктӧны миян помощницаэным. Куима. Вайӧны ӧрын мыйкӧ. Мыйкӧ ӧрын вайӧтӧны. Бур лун, бур рыт. Бур рыт ни ӧні. Важ горчи. Но вот, адззат, мийӧ таун тіянкӧт кытшӧм бура ӧксимӧ. Понам таун керны пельняннез. Миян эд коми-пермяккес пельняннесӧ кервӧмась сякӧйсӧ. Да и кервӧмась ни быдса тӧвнас, быдса кӧнӧссэзӧн кынтывывӧмась. Мыйись только абу кервывӧмась: и яйись, и тшакись, и пистикись, и кушманісь. Коми-пермяккезвӧн пӧ 17 вӧвывӧмась начинкаэз. Кин эшӧ мый вермас содтыны, мыйись эшӧ керватӧ гортаныт? Кин мыйись, ну да. Капустаись керӧны. Вот миян таун мӧдам керны капустасӧ ӧтваын тшакӧн. Тшакӧн натьтӧ воас, и лук эшӧ пуктыштім. Вот кытшӧм таун чӧскыт воас. Но мый, натьтӧ пондӧтамӧ. Миян зонкаэным мый понасӧ керны? Мийӧ понамӧ натьтӧ быгӧртны, а зонкаэс понасӧ керны. Видзӧтам, кытшӧмӧсь пельняннес нывӧн петасӧ, ну. Ну-ка, инькаэз, висьтасьӧ секреттэнытӧ, кин кыдз керӧ тестосӧ? Ме кера тестосӧ по-своему. Ме йӧвӧн кера, йӧв, кольть, сов, постнӧй виок пуктышта. И потом сійӧ кӧвдава. Ну и чӧскытӧсь лоӧны кырышшез. Должен киытӧн кыдз сія кывны, чувствуйтны колӧ сійӧ тестосӧ. Чорыткодь. Ну, не сэтшӧм небыт, не сэтшӧм ӧддьӧн чорыт, и чтоб сія пельнянь кырышшез вы аккуратненько сэтшӧм. Одзжык пельняньсӧ керисӧ вот этшӧмӧсь. Кыдз пӧ ухо, например, а миян комиӧн шусьӧ пель. Вот керисӧ пель кодьӧсь, кузь кодьӧсь. Вот. И кӧть кытшӧмись, и кушманісь керисӧ, и тшаковӧйӧсь, и картошкаись. Мый огородечас быдмис, быдӧс керисӧ, мый туйис сэтчинісь керны тӧн. А потом жӧ уже кӧр ме вот взрослӧйжык вои, поні адззывны, что понісӧ керны вот этшӧмӧсь, не уже только этшӧм яйовӧйсӧ керны, а мӧдкодьсӧ сэтшӧммез оз ков керны, потому что сія уже петӧ ни сэтісь пытшсис. Зоя Кирилловна, вот мийӧ бы юасямӧ, кыдз кӧркӧ вот одзжык стряпайтлісӧ пельняннесӧ, ӧксьывлітӧ я и кытшӧм праздниккез кежӧ, мыйись керлітӧ, но-ка висьтасьӧ. Маммес, конечно, миян маммес ӧддьӧн уджаісьӧсь вӧісӧ, но уна тожӧ и весёлӧйӧсь вӧісӧ. Вот каждӧй праздник, а одзжык эд ӧддьӧн праздниккесӧ празднуйтісӧ, вот миян, например, вӧі Ильин день праздникыс, дак обязательно готовитчасӧ и собирается не сія вунӧ нія женскӧйес, когда эта деревняын, а ашынас или куимӧт вунас нія эшӧ соберутся, потому что первӧй вунас нія встречайтӧны гӧссесӧ, гӧссесӧ готовитӧны. И обязательно керӧны тожӧ пельняннез. Кӧр ӧксясӧ быдӧс, кыдз нія уже колльӧвавӧны это праздниксӧ ни, куимӧт вунас ни пондӧтчасӧ дак, ӧксясӧ дак. Вот сэтӧн нія сьывӧны тожӧ на. И керасӧ, и сёясӧ, и быдӧс прощайтчӧны. А пельняннес одзжык охотниккезвӧ пӧ нія ӧддьӧн ковӧмась эд да. На неделю, например, охотниккес мунасӧ вӧррезӧ, дак нія обязательно сьӧраныс босьтӧны пельняннез, потому что пельняняс сэтӧн быдӧс ни сёяныс, и яйыс, и няньыс, а керасӧ и юны. А зонкаэс керлісӧ? А зонкаэс, наверно, ну, мийӧ кӧр молодёжыс вӧві, конечно, кервывимӧ. Это, а маммез дын сэк ме ӧддьӧнсӧ эг адззыв, чтобы кервисӧ, ну, кыдз мужиккес, а ӧні нія миян керӧны быдӧс. Ну, миян Антон вай. Ну, кӧть бергӧтат, вайтӧ, вая. Ну-ка, ась Антоныс миянлӧ висьтасьӧ, кокнит я керны пельняннесӧ, и кинсянь сія велаліс, кин велӧтіс. Пельняннесӧ керны кокнит, ме велалі бабусянь, бабу менӧ велӧтіс. Ну, а пельняннесӧ тіян семьяын любитӧны сёйны? Любитӧны. Миян любимӧй пельняннес яйӧсь. Давай больше кер бы. Чётко. Да. Просто больше. Оп, оп. Кӧсжык, лук. Всё. Ме сійӧ масьтя пыр. Ӧні сэтчӧ ещё пуктыштам масло. Тэчамӧ, да. Можно сметанка керны. И лепитны пельменнез. Мийӧ кӧр этадз керан, да кӧбы ровнӧя вундан, нія быдӧс ӧткодьӧсь воӧны. Вот этадз. А всё равно ведь коколёккез. Нет, не коколёккез. И потом просто вот этадз кера, и нія менам воӧны вот эттшӧмӧсь. Мылякӧ семь штукаӧн ӧктӧны. Мем сія ещё интереснӧ. Это миян пестиковӧй начинкаыс, это миян грибнӧй уже, тшаковӧй, это миян свинина с курятиной. Вот. Уже кыдз кӧстам. Но вот этадз ме кера. Вот этадз пукта яйсӧ. Да, вот этадз кӧстава. Но бульоныс сэтчин пусьӧ ни. На косточке сэтчин, на рёбрышках пусьӧ бульон. И вот мийӧ потом этнӧ пельняннесӧ вэдзамӧ сэтчӧ. И пондам сёйны с бульоном. Но менӧ велӧтіс этнӧ пельняннесӧ керны свекровь. Вот, донскӧйӧсь нія кыдз бы выддисьӧны, да? С бульоном нія мылякӧ пыр пувывисӧ, вот. С бульоном и любитісӧ сёйны сідз. Ме дыр велӧтчи, да но велалі. Вот. А кыдз сія кӧстісьӧ? Сія кӧстісьӧ. Ӧтік вадорыс, сыӧн дорокыс ӧтікыс осьта получается, во. А кӧсталам вот этадз. А мийӧ пыр кервывимӧ гортын. Тоже с бульоном? Нет, пельняннесӧ ме шуа, вот кыдз кӧставны. А, кузиник. Ой. Менам вон адззан кытшӧмӧсь. Круглӧйӧсь. А, радиолкаэз, мийӧ раньше сійӧ шувывим в детстве, да? Ну, мийӧ нійӧ этадз кервывимӧ. Радиолкаэз. Мийӧ кервывимӧ. Ну. Вот этадз кутан, вот этадз кутан. Должно вот этого дальше чепӧль, вот этого дальше. Нет, не ладно, ты рано. Висьтавнымы ем. Ме ай мамысдым муні корасьны, вымсьӧлӧмсянь висьтавнымы ем. Но ай мамыс немым да эз кывзы, эз сетӧ горӧдчыны кыв. Коли асьным пӧ олам некыза, ог сетӧ пӧ тэ сайӧ ныв. Коли асьным пӧ олам некыза, ог сетӧ пӧ тэ сайӧ ныв. Зякмӧн колӧ миянлы богатӧй, мед пӧ вӧлі пӧ сылӧн быдӧс. Кадсӧ нем тэныд тӧждыны татӧн, коли гортад не вӧвинемӧс. Кадсӧ нем тэныд тӧждыны татӧн, коли гортад не вӧвинемӧс. Дзордза аддзисӧ зяксӧ богатӧс, четверть мӧднатӧ вайис вина. Гажӧн юисӧ ныв век кадӧ, надь тэ кисьтысь синвасӧ уна. Гажӧн юисӧ ныв век кадӧ, надь тэ кисьтысь синвасӧ уна. Чтобы чӧскытжык. И немного можно уже пуктыны перец. Щепоточка. Сейчас ми пондам вӧчны пистиковӧй пельменнез. Но, локтӧ, пуксям сёйны. Пуксьӧ, сначала сёям, а потом миян мунӧны гортаныс небыд. Лилю, ты опять лицо-то не чышкан. Ну. Мам сетіс. Пельменьсӧ сёй. Сія пистиковӧй. Но мый, гленитчисӧ? Эз-а? Гленитчисӧ. Чӧскытӧсь! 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 Тематическую программу об истории и культуре коми-пермяков «Доброе утро, Пермский край» также можно посмотреть и на сайте ГТРК «Пермь». Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство да коми кыв да культура зорӧтан общество «Югӧр» чулӧтӧны «Кыв менам дона» нима акция. Акция сія миян пондас мунны не ӧтік лун, не ӧтік неделя, не ӧтік месяц, потому что сія акцияыс миян посвятитӧм не только коми-пермяцкӧй кывлӧн лун кежӧ, но и мӧдік луннэз сэтчӧ пырӧны, сідз шуам, например, коми письменностьлӧн лун, День родственных народов. Но всё же мийӧ унажык внимание сетамӧ коми-пермяцкӧй кывлӧн лунлӧ. Миян сія кывсӧ колӧ зорӧтны, одзлань сетны, челядьлӧ сетны, поколениеэзлӧ, мӧд поколениеэзлӧ, чтобы сія гораліс, чтобы сія, кыдз шуны, одзлань зорамис. И вот мийӧ керамӧ министерствоын быдӧс сійӧ, мый колӧ эта понда. Лэдзам дискез музыкальнӧйӧсь, лэдзам книгаэз, чулӧтам мероприятиеэз. Давным-давно, в стародавние времена, когда не было земли, а было лишь сплошное небо да мрак, когда птицы и рыбы летали, вот тогда-то бог Ен и создал землю. А птицы принесли на землю семена злаков. От них стал расти хлеб. Тогда и родился коми-пермяк у лесного овражка под красным грибком. Ребята, и наше путешествие я предлагаю начать, заглянув в домик Чачи. Давайте чуть-чуть поближе мы сюда двинемся. И что нужно говорить, когда мы заходим к Чаче в дом? Поздороваться. Ну давайте поздороваемся, скажем: «Здравствуй, Чача». А она молчит. Вы не знаете почему? Потому что она спит. Нет, потому что она у нас коми-пермячка. И здороваться с ней надо на коми-пермяцком языке. Ну-ка, давайте, как нужно сказать? Бур лун, Чача. Три-четыре. Бур лун, Чача. Здравствуйте, люди! Я Вакуль, хозяин рек, озёр и болот древней Пармы. «Ась гимнӧн горалӧ гӧгӧр коми кыв». Сідз шусьӧ акция, кӧдӧ чулӧтӧ Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй Субботин-Пермяк нима музейын. Вежалуннэз посвятитӧмась коми-пермяцкӧй кывлӧ. Эстӧн челядь тӧдсӧтчӧны не только коми-пермяцкӧй кывӧн, но и история да культуракӧт. Челядь понда ми чулӧтам экскурсияэз театрализованнӧйӧсь да быдкодь орсаннэз. Этна вылын челядь тӧдсӧтчӧны, тӧдсӧтӧны коми кыв, велӧтчӧны панталны да кольлалны ӧтамӧдӧс. Сідз жӧ керӧны переводдэз экспонаттэзлісь да лыддьӧтӧны чуннез. Эстӧн жӧ ми тӧдсӧтчам и сказкаэзкӧт да геройезӧн, кӧдна пантасьӧны коми-пермяцкӧй фольклорын.